Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, changsa taie angni gitalgipa video-na. Da·sani video ra·bani danga sirkatni de, ia Dingkari nomilgipani gimin Gayok Gayok singer agantalataniko dake mo, uni gimin na·simang video-ko joljol niaibo, anga agan alkimna jabo, uni gimin hai video-ko an·ching a·bachengskana mo ripengrang, hai video-ni clip-na re·skana. Indake inbana, da·o ia video maiba ong·gen ne, New M Sangmana. Nibo New M Sangma. Nang·ko anga mamung dakeba namgijako atkujenga. Indiba nang·ni niam riti dona rakani giminsa, nang·ni public-ko case ka·namani giminsa, aga atna angade ma·sijok. Uni gimin, na·a saksa GSU-ni leader, na·a agatenga GSU, NGO-mung nangrimemung bana case ka·gen, GSU-mung nangrimemung bana case ka·gen ine agate public-rangko mo. Burbok, rigol, name knarikbo, anga name agatenga da·o. Dakprena challenge ka·enga de mo. Ripengrang, public-rang anasna da·o anga proof-ko mesokatgen mo. Iano maiko agatenga na, case ka·namgipaba Nengminja Maharin, ne? Bia agatenga chinga Nengminja Maharini gita case ka·gen ine agani mo. Jemangan viral ka·chenga, viral ka·gipa gimikkon case ka·gen public-rangko ine agata mo. Da·ode nibo, iano saksa mande TSG mo, T Sangma ine dona chungkon bia mo, TSG ine donenga. Da·ode bia maiko atenga, ua angni post-o mo, niate knabo ne. Da·ode anga George-na chakede aganja. Iako viral ka·gipa Chaksme Nengminjasa viral ka·a. Natemo, Chaksme Nengminjasa viral ka·a. Niatene bine, knarikbo, anga aro porakugen. Aro chigadoba an·tangni phone-ko palna skangan Nobamina video-ko send ka·e donatesa phone-kode palata na. Name manchade bisong an·tangonin aro ia video-ko viral ka·a. 2025-on, maiko share? 2025-on iara viral-ba ong·manaha. Dakode iakora indake ma·sieba maina rim·na man·ja, ine atenga. Nibo public-rang bang·bata an. Iano agate mo, 2025-on iara viral ong·a. Indide uno mitingo maina rim·na man·ja, nimna agatenga mo. Aro ia video-ra banoni leak ong·ba na, Nengminja Maharionin leak ong·ba. Ia Nengminja Maharin leak ka·a. Jekon agon dede, Chaksme Nengminja minggipa ia video-kora, da·o Nobamini sex video-kora watchenga na ne. Da·ode case ka·nam kora sakanamia Nengminja Maharin. Mo, da·o bia daisio agatenga ia New M Sangma minggipa mo. Chinga Nengminja Maharini gita case ka·gen ine ia. Uni gimin agatenga da·ode, iara maiba ka·gipaba, viral ka·gipaba, Nengminja Maharin. Denggu dakgipaba, sex ka·gipa ong·ai ong·jai, me·asamung tilek an·chakba an·tangni roako jari dakemung bana upload ka·gipaba, Nengminja Mahari. Ma·sia kon agarako mo? New M Sangma? Ma·sia konba? Nengminja Maharin. Indakode? Dalo, proof-ko man·aha, mesokaha. Aro na·simangni FIR ka·gipaoba, na·simangan mesokjok. Indide dalo na·ara sako case ka·gen? Public-koma, Gayok Gayok singer-koma, ma Nengminja Mahariko case ka·gen na·a? Aganatbo ine da·o, jara, na·asan burbokni saona man·a, ma na·asan kenja, angade na·a kenengma rigol, ha? Na·asan saona man·a. Siltekna mamung niamko ma·sijakba. Saksa dilgipa ong·ode name dile ka·bo. Name dilbo. Jatko a·songko. Aro na·a katta aganenga. Anga nang·na mai namgijako atjok? Anga nang·ko maiko ra·bitjok? Maiko ra·bita angara? De na·a aganaba. Na·a agana case ka·gen nimna, mo. Ukosa agate angade. Anga nang·ni kosako maiko re·bajok? De na·songni noa namchik denggu dakjok. Rimbo da·ode na. Hawe. Ningminja denggu dakjok. Denggu dakgipa Ningminjaan. Viral ka·gipa Ningminjaan. Ia nang·ni Nobamini maibako video-ko leak ka·gipaba Ningminjaan. Ino siani gita. Ino agatenga, Chaksme Ningminjasa viral ka·ana. Chaksme ingipara maina Ningminja Mahari. Da·o case ka·na amgipa na da·sio agatenga, mijao agatenga, nang·ni video tarigipao, chinga Ningminja Maharini ta case ka·gen ine aganenga viral ka·gipako nina. Ia Ningminja Maharian viral ka·chenga. Kobor ra·ode nang·ni Ningminja Mahariko. Jara dake na video tarienga. Tarina sangode, name taribo video. Aro anga nang·ni Nobamiko direct anga video viral ka·aba ong·ja, agataba ong·ja, post ka·aba ong·ja angade, nang·ni video tarirakani chanchija agatani giminsa, anga nang·na agata nang·ni niam donani giminsa, case ka·gen ine aganani giminsa, da·ode anga nang·na chanchina agata angade. Owe, an·tangni noa namchikko name sing·e ra·chengbo ine mingbana, ja·mano nang·ni noa namchikni mikkang ong·bebea ong·ode, ua video kal·gipa Nobami ong·bebea ong·ode, nang·nan na·songnan kratcha·ani, rasong siani, jaksi chikani ong·gen, inipasa angade agata. Iko ma·sijaenga na, maiko forest skia ona na·a sokatenga jongkore. Gadha sala na·a. Na forest skigipa ong·ode mai jara dake na·a, gadha skia na·a, dakani mandeko. Forest skiode name sa·bora. Indake mandeko skiama? Jara na·a sala. Mai dakgipa leader-o na mai dakgipa organization-rang ong·isi ake ra·bitenga. I·babora ka·dongode i·babora. Aro case ka·atme ka·bora. Owe, case ka·bo, angan, angasan case ka·na kenengama jara na·a? Mai dakgipa case ka·gnok nang·ko, maipa angko case ka·gnok. Angasa Nobamiko viral ka·gipa. Rigol tek na. Nang· asa kini amare. Bal chira sala. An·tangni noa namchikkon sason ka·na man·jaenga na·a. Na an·tangni noa namchikni denggu dakakon na sason ka·na man·jaenga. Aro angko sason ka·na am·enga na·a. Nang·ni sason ka·ana kenenama? Oina. De iara Nobami bebean na ba. Ia na·songni epai ka·gipa lekao na ba on. Na·songni post ka·gipa na indake post ka·gipa na katengaba nikengaba. Ia gitcham videosana, gitcham video ong·oba viral ka·chenggipakon ong·boda. Na·songni Ningminja Mahariko, Chaksme dakgipakon mauboda, rimchengboda, skang. Maikona public-ko namingjok. Public-de viral ka·egen media-o nachokode. Ua skanggipa aro an·tangni roako, an·tangni sex ka·ako, an·tangni tilek an·chaako video ka·pilgipa sako jariko nika. Badia Mahariko nika. Owe. Skango nang·na agatjokba anga. Semen agar mang ba dakjok uko man·ja. Anga nang·na mijao agatjokba. Da·o nang·ni namchiktang ba dakjok. Nang·ni agana gita, nang·ni nogipa noa namchikan dakjok. Da·o na bikon genma, ma ka·gen. Niamo ka·bo dakode da·o nang·ni noa namchikko. Iasa niam, niamde niam, kangalnaba niam, mane cha·gipana niam, nang·na agatjokba anga mijao. Oina, Gayok Gayok singernaba niam, Nobaminaba niam, nang·ni namchikni Nobaminaba, ma·sibo uko skanggipa. Gadha sala. Indakgen da·ode na·song video-kode nikjok pamo, nijok pamo, aganpa kattako da·ode, na·simang channel-koba subscribe dakemna, aro video-ko like ka·emna, donangbo aro comment ka·e donangbo mo ripengrang uni gimin. Angni video-ko bon·e nikgipa sakantikon mittela. Aro mikkangchi video-ko nisona gita na·simang subscribe-koba ka·e donangbo aro share dake donangbo mo ripeng sakantikon. Bye bye mittela sakantikon. Thank you so much.